Beta punya anak itu dia amandel. Jadi, waktu 2020, beta bawa dia kontrol di Ambon, di dokter THT, di, apa, Agape. Di situ dokter Agus bilang begini, "Ibu, untuk saat ini ade masih kecil. Dia butuh waktu 12 tahun baru bisa operasi." Bayangkan kalo amandel itu dipotong, maka bagaimana katong punya kekebalan tubuh untuk bisa menyaring racun-racun yang ada itu supaya jangan dia tersebar dalam tubuh. Sebagai seorang ibu, seorang mama kan beta pasti stres. Begitu. Puji Tuhan, beta setelah dapat ini, beta dapat ini dari mana? Beta dapat ini dari beta punya kaka sendiri, Kaka Santi. Katong dua sama-sama orang Kisar. Dia tahun kemarin dia bilang beta, "Mei, Gisel itu begini-begini, jadi lebih bagus coba dulu dengan AFC." Tapi bagi beta, beta orang kesehatan, ngapain beta harus mo percaya ini? Itu pribadi. Pada umumnya orang kesehatan seperti itu. Apalagi beta tanya berapa harga, itu 1 juta lebih. Aduh, mama e, 1 juta lebih beta mo dapa uang dari mana? Betul to, Bapak Ibu? Apalagi kalo katong dengan kondisinya, katong su kredit, insentif saki-saki. To? Nah, kalo Bapak Ibu yang di puskesmas masih dapa dana BOK, to? Tapi kalo katong di Magreti, mo dapa jasa BPJS saki-saki, insentif saki-saki, demo baru bisa dapa, to? Skarang beta mo dapat 1.800.000, sementara beta ana harus minum dua paket, berarti 3.600.000. Beta seng mau, beta langsung seng gubris sedikit. Setelah dia datang, dia ceritakan dia punya kisah dari dia punya mama sendiri dengan DM, diabetes. Sudah dengan komplikasi sampe ke GERD. Semua obat yang sudah dikasi, katong punya andalan kan obat maag itu kan sukralfat, Plantacid, itu kalo su masuk berarti asam lambung aman. Tapi ternyata setelah beta punya sodara ini dia cerita semua, dia kasi tunju beta video, baru beta percaya. Akhirnya beta menyesal. Kenapa? Beta punya mama kemarin meninggal 2022 dengan sakit yang sama. Beta minta rujuk dari Kisar datang ke Saumlaki, tetapi meninggal di Saumlaki dengan sakit itu. Beta bilang, "Kanapa seng kasi tau beta dari waktu mama belum meninggal ka? Beta mama su meninggal, baru ose datang kasi tunju kata ose pung mama bae karna ini." Begitu. Nah, beta bilang, "Sudah." Beta bicara dengan paitua, beta bilang, "Pa, beta saki, ale jua saki, ana-ana jua saki, to? Jadi bagini saja, katong coba saja." Beta punya prinsip saat itu, beta bilang par paitua, beta coba. Katong coba sa, kalo memang akang bagus, katong bali tarus, tapi kalo akang seng bae, berarti itu parlente. Beta prinsip begitu. Beta beli. Seng ada uang, Bapak Ibu. Tapi bagaimana cara beta harus dapatkan ini? Beta pinjaman, sama seperti Ka Sisil pertama. Beta pinjam uang. Beta pinjam uang, lalu nanti TPP baru bayar. To? Katong kamaren mo dapat TPP to? Nah, beta beli dua. Tapi itu beta minta beli stenga-stenga. Beta beli stenga. Jadi beta minom, beta pung ana minom, beta pung laki minom. Minom, beta punya sakit, mungkin di teman-teman di sini mungkin yang sudah pernah deng beta su tau beta pung sakit. Waktu beta dari masih bujang sampe beta kaweng, beta pung sakit itu maag. Beta pung maag itu sampe sesak nafas. Dokter Yul Ratuanak pernah suruh beta harus puasa selama 5 tahun, tidak boleh makan daging. Karna apa? Kalo sudah makan daging, sate satu tusuk langsung sesak nafas. Berkembangnya zaman, beta mulai baca, oh, ternyata beta pung sakit ini akan menjurus ke GERD. To, pasti Bapak Ibu dong pikir kalo GERD ini mangkali dia ada obesitas ka, maag la langsung masuk ke jantung. Tapi memang dia berhubungan seperti itu. Beta konsumsi. Bapak Ibu, beta konsumsi, beta pung kaka ni bilang begini, "Kalo minom, nanti ose rasa seng enak pertama, bukan sama deng obat lalu kapala sakit, minum parasetamol atau ibuprofen langsung bae. Kalo ini tidak. Kalo sampe ose ada kerusakan di dalam, nanti dia akan memperbaiki rusak itu dengan segala macam harus beradaptasi." Beta coba minom. Bapak Ibu, beta minom, jadi beta malam minom ini. Pagi beta minum ini. Apel pagi 7.30 pagi, katong kapala-kapala ruangan berdiri paling depan. Skarang berdiri paling depan, beta disuruh untuk harus pimpin doa. Mo beta pung poro ni paling saki ni. Tuhan Allah, tadi beta makang bubur deng talor, tapi kanapa sampe poro bisa saki? Biasa kalo beta nyeri ulu hati, kalo sampe sudah mules, maka beta mencret, langsung beta lemas. Tapi beta tidak lemas, Bapak Ibu. Beta punya perut itu sakit, tapi beta siap tegar. Cuman beta pikirnya bagaimana beta pung feses ini mau keluar. Iya, beta bicara ni jujur. Bagaimana beta pung feses ini mau keluar, jadi beta cuma tahan napas. Aduh, Ibu e, Ibu Weli, cepat kasi apel sudah, beta su mau pi WC ni. Bapak Ibu tahu, setelah beta pigi di WC, beta defekasi, beta punya kotoran itu, bayangkan kalo kotoran bebek, Bapak Ibu tahu kotoran bebek? Kotoran bebek itu kan dia warna mau hijau, mau kecoklatan to, baru baunya, katong kalo sentuh akang pasti cuci tangan sampe ulang-ulang jua akang seng ilang. Beta punya feses seperti itu. Bau. Baru beta mulai ingat, oh, ternyata beta punya usus ini juga bermasalah. Dia mendetoks usus, membersihkan katong punya usus. Beta yang satu minggu buang air itu cuma dua kali, satu minggu, Bapak Ibu. Tetapi puji Tuhan, beta setelah konsumsi ini, setiap hari beta harus defekasi. Itu. Beta punya suami nih, dia kalo misalkan, Bapak Ibu, dia dulu itu suka minum-minum, bujang to, jadi minum-minum. Beta bilang, katong seng tau dalam tubuh ini kanapa. Mendingan konsumsi. Setelah dia konsumsi, dia itu kan paling susah tidur, Bapak Ibu. Susah tidur, dia bisa sampe jam 2, jam 3 malam baru dia bisa tidur, harus cari kesibukan nonton atau liat HP. Baru dia bisa tidur. Tapi setelah dia minum ini, dia punya jam tidur itu paling terlambat itu jam 11. Tetap dia rutin tidur. Baru, Bapak Ibu, susah makan. Satu hari, beta ni paling rajin masak. Tapi dia kalo makan satu hari itu bisa cuma satu kali. Itu saja. Puji Tuhan, dia konsumsi ini, dia punya nafsu makan mulai bagus. Nah, kalo beta punya anak, beta punya anak amandel. Dia sudah tidak ada jendela, Bapak Ibu, sudah tidak ada celah. Beta cuma takut jangan sampai peradangan dalam. Yang beta pikirkan, dia kalau seperti itu, dia bisa menjurus ke kanker. Kan? Betul kan? Dia akan menjurus ke kanker. Beta takut sebelum 12 tahun, bae kalo tidak ada apa, virus atau apa, bakteri yang bisa menimbulkan kanker. Tapi kalo ada, bagaimana katong harus tangani dengan harus mengeluarkan uang begitu banyak? Beta kasi beta ana minum ini. Puji Tuhan, Bapak Ibu, hari ini hari ke-14 dia konsumsi. Yang tidak ada jendela, katong membayangkan saja e, kalo mo ada infokus, beta sudah kasi tunju beta punya testimoninya. Dia punya awal dan akhir. Awalnya itu tidak ada jendela, Bapak Ibu. Dia punya posisinya rapat seperti ini. Jadi, kalau dia tidur, gember itu kalau keluar baunya itu busuk sekali, Bapak Ibu. Dia punya bantal, jadi kalo masuk di dong pung kamar itu tetap baunya itu paling khas. Beta sampe kadang-kadang beta mengeluh, "Kenapa ini anak ini dia pung mulut ini bau skali?" Tapi ucapan bicara seperti biasa, tidak bau, tapi gembernya itu bau. Kemudian dia bicara tu kaya apa, ada sesuatu di dia punya tenggorokan itu. Lalu tidur ngorok. Beta bilang, kalo dia tidur ngorok, berarti 1-2 hari pasti dia sudah panas. Itu 1-2 hari. Puji Tuhan, Bapak Ibu, beta pung anak dengan ini, dia punya amandel itu sudah seperti ikan, daging ikan yang katong pake cuka itu. Itu dia mulai kecil, kempes begitu. Dia mulai kecil begitu. Dia punya gember juga tidak berbau, air liur tidak berbau, tidur pun sudah tidak ngorok, dan dia punya nafsu makannya sangat bagus. Itu testimoni dari beta keluarga. Testimoni satu lagi, Bapak Ibu,